Guys, mynta nga don hapoh ka Facebook application na ka bynta ban pyni ïa phi step by step kumno ban kamai pisa napoh ka subscription monetization kaba don hapoh ka Facebook account jong phi. Bad ngan share ruh ïa phi ka best idea na ka bynta ba phin add ïa kita ki hidden content jong phi ha ka bynta ban receive ïa ka pisa napoh ka content jong phi kaba don ha ka subscription monetization. Te mynta ngan pyni ïa phi hapoh ka Facebook homepage account profile jong phi, phi lah ban leit na ka section profile center. Nangta hapoh kane ka option phi ïohi ïa ka section dashboard, click bad select na kane ka option. Ha kane ka section phi ïohi ïa ka option monetization, nangta select bad click na kane ka option. Hadien kata phi ïohi hiar sha trai duh phi ïohi ïa ka option subscription, click na kane ka subscription. Mynta nga la poi hapoh ka subscription, phi ïohi hangne donkam ruh ban set up ïa kane ka subscription. Katto katne ki hidden trick na ka bynta ban continue ïa ka earning jong ngi. Sa peit haduh ba kut jong kane ka video, namar ha kane ka video ngan batai phi ïa ka best idea, kiei ki jait idea kiba phi lah ban earn napoh kane ka subscription ha ka lynti kaba safe bad kaba lah ban ïarap ïa phi ban kamai man ka sngi. Te mynta ngan pyni ïa phi sha ka bynta ban sdang ïa kata ka best idea ban kamai napoh ka subscription. Te phi ïohi ïa kane ka option hangne edit and sign up page, click na kane ka section ba phi ïohi ha kine ki khnam. Ynda ngi la poi shapoh kane ka section, add a video. Add a video, say hi and get people excited about subscribing to you. Hangne ngan pynshai bad ngan explain ïa phi kaei kane ka jingmut kaba ngi ong subscription. Te peit hangne phi ïohi ïa ka promotional video. Ka subscription ka dei kawei na kaba best bha ïa phi ïa nga ban kamai pisa napoh ka Facebook. Namar ka subscription ka dei ka private center kaba ngi ïoh ban send, kaba ngi ïoh ban batai, kaba ngi ïoh ban pyni tang ïa ki subscriber hi, lah ruh ban ong tang ïa kiba siew hi da ka pisa. Shu buh mynta phi batai shaphang ka video kaba ïadei ban kamai pisa, te phi ai public. Baroh ki follower jong phi ki lah ban peit ïa kata ka public video. Te phi ong pat ha kata ka video, lada phi donkam ïa ka 100% guide, phi lah ban subscribe khnang ba phin ïoh ïa kata ka jingmyntoi. Te phi send pat ïa ka private video hapoh kane ka subscriber, phi lah ban click na kane ka option add video. Khnang ba nga ïoh ban pyni ïa phi ïa shibun kita ki detail. Phi ïohi ïa kane ka section upload thank you video bad kane ka promotional video. Kane ka promotional video ka dei ka video kaba phi send ïa kita ki tip, trick and hack lane kita ki jingmyntoi na ka bynta ki briew ki hap ban thied ïa ka. Namar ynda ki la dep ban thied ka long ka jingmyntoi na ka bynta jong ki. Namar phi don ka jingstad kaba bha tam ban send sha ki. Te hangne phi ïohi thank you video ka jingmut, ka video kaba phi kwah ban upload ka san arphew second kum ka jingai khublei ïa ki subscriber jong phi. Te ka detail kaba khatduh hangne ngan pynshai ïa phi ïa kata ka jingmyntoi na ka bynta ba phin wad ha la ka jong ka jong ka idea ban send ïa ki subscriber only jong phi, khnang ba ki ïoh ïa ka jingmyntoi lada ki subscribe ïa kane ka Facebook account jong phi. Te ka jingmut jong phi ruh ban ïoh ïa ka pisa bad ban withdraw sha ka bank account jong phi. Te guys, baroh hadien ba phi la set up ïa kano kano ka Facebook monetization tool, ka la ai ïa phi ka lad ban add ïa ka bank account jong phi, dei baroh phi la tip ïa kata. Hynrei ka pisa hi kaba wan na kita ka wan direct ha ka Facebook account jong phi, na ka Facebook account pat ka transfer automatical. Hadien ba phi la ïoh ïa ka minimum withdrawal, phim donkam ban transfer ma phi, hynrei ka Facebook hi automatical ka phah ïa ka pisa ha ka bank account jong phi. Ma phi phi lah ban shim na ka bank lane phi lah ban buh ha ka bank, ka long kaba safe. Lada phi kwah ban enjoy phi lah ban leit sei ïa ka na ka ATM passbook jong phi na ka bank account jong phi. Te ka Facebook subscription idea, ka jingmut ka dei ka exclusive kaba ngi lah ban ong ka video ba kyrpang ba phi lah ban send sha ki subscriber jong phi. Lada phi upload ïa ki public video compare ha ka private video pat, sa wad ka idea kaba best bha, khnang ba lada ki briew ki subscribe ïa kane ka Facebook account jong phi, kan don ruh ka jingmyntoi ha ki ba ki ïoh ban peit ïa ka video. Ka video kaba phi buh hapoh ka subscription, lada ki khlem siew ïa kane ka pisa monthly, kim lah ban peit ïa ka. Hynrei ki tang shu click ka phah ïa ki ban siew. Hadien ba ki la dep siew, automatical ki la ïoh ban peit ïa kata ka content. Lehse ynda la ïoh ban peit ïa kata ka content, ki lah ban ong ruh ïa ki paralok jong ki ba kin subscribe ruh ma ki, khnang ba kin ïoh ïa kata ka jingmyntoi. Namar ynda ki la subscribe bun bun ngut, ïa phi ruh kan don ka jingmyntoi kaba biang bha ban ïoh pisa na kane ka Facebook kum ki exclusive fan jong phi hapoh kane ka monthly payment. Te hadien ba phi la reach ïa ka minimum payout, phi lah ban transfer ïa ka pisa shapoh ka bank account jong phi directly.